Herzlich willkommen, Björn Heuser! Ah, was für ein Empfang. Vielen Dank. Op ne schöne Ovend, en schöne Zigg. Un jeder vun üch es e ganz klei Stöck vum kölsche Geföhl, dat en uns steck. Un der Ketzmannschor singt: Na, na, na. Na, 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 vum kölsche Geföhl, dat en uns steck. Ich durfte mir ja was aussuchen und da hab ich gedacht, da war su e Leed dabei, "En der Genosseschaff", da wusste ich noch nicht um deinen beruflichen Hintergrund. Ich hab mich nur ehrlich gesagt gefragt, wä schriev dann su e Leed un woröm? Un weed de Heizung ens nit wärm, nimmp dich keiner op der Ärm. Do bruchs nor aanzerofe un et weed gemaht. Plötzlich schellt et an der Dür, steiht hä ald do, der Herr Monteur. Un do häs noch nit ens zwei, drei Mond dodrop gewaht, oder? En der Genosseschaff geiht zwor de Post nit av, doch wells de räuhig un secher wonne, bes de hee nit en de Wonne. Bei ner Meed, die mer sich noch leiste kann, en der Genosseschaff, do bes de glöcklich dran. Mir levve jetz. Das war sehr schön. Wir üben das noch ein bisschen lauter und denn alle. Ja. Levve för. Genau. Hu die Gläser an, do Betess. Mer levve nit gester, nit morge. Mir levve jetz. Jo, mir levve jetz. Jo, mir levve jetz. Su, jo. Mir maache Spass, jäh, der Hass. Do leever baue, als uns ze verhaue. Mir maache Freud un su jeder Zigg. Mir looße met, Minsche, nit us dem Bleck. Mir looße met, Minsche, nit us dem Bleck. Mir looße met, Minsche, nit us dem Bleck. Björn Heuser am Ei. Zum Wohl. Prost. So viel Zeit muss sein. So sieht es aus. Prost. Also es sind irgendwann bei 500 oder so, han ich opgehört zo zälle, weil ich hab ja auch in so 2004, 2005 Kindermusicals gemacht oder andere Musicals. Das sind alles Sachen, die natürlich längst nicht so bekannt sind wie die, ich sag mal, größeren Lieder, die ich für große Bands geschrieben hab, die dann ein bisschen populärer geworden sind. Aber es sind ja trotzdem Lieder, ne? Also jedes Lied ist ja so ein Baby von einem. Und deswegen ist das eine ganze Menge, wie ich da drauf komme. Du bist ja auch ein begnadeter Songschreiber. Die meisten Sachen hast du ja, glaub ich, geschrieben von dir, die wir heute Abend hier singen. Ist immer schön, wenn die Leute fragen, ob ich nicht Hobbys hab. Ja, klar, Musik. So, ich hab auch wirklich nicht viele andere Interessen. Und deswegen bin ich immer irgendwie zugange und in jeder freien Minute hab ich eigentlich ein Instrument am Schoß, en Gitta am Schoß oder. Dann bist du irgendwann auf die grandiose Idee gekommen, im Gaffel am Dom eine Mitsingreihe zu starten. Ja, gut. Hättest du gedacht, dass du letzten Freitag die 621. Ausgabe davon mal singen würdest? Nein. Das hätte ich nicht. 621. Ja, ja. Boah. Ja, danke, danke. Wer war denn schon mal da von euch? Ich hab das heute Nachmittag mal kurz ausgerechnet. Das sind 12 Jahre. Ja, und davon. Also wenn jeder Freitag stattgefunden hat. Ja, ich kann euch das sogar sehr genau erklären. Es gab zwei Freitage, an denen lag ich im Krankenhaus. Nix Schlimmes, aber halt so, dass man nicht auf die Bühne durfte. Hab ich dem Arzt aber dann auch versprochen, ich blieve hee. Aber es hat einfach damit zu tun, ich bin so glücklich, dass ich das machen darf. Das ist mein Lebensinhalt. Also jetzt nicht nur die Freitagabende, sondern das Musizieren. Das ist das größte Glück, was zumindest mir passieren konnte. Und das ist eine Wertschätzung. Ich gehe auch nicht arbeiten, sondern ich liebe, dass ich das machen darf. Nee, wir gehen spielen. Ja, genau, ich gehe spielen. Ja, ja, aber das ist so. Das ist so. Und ja, ich habe das große Glück, einen Beruf zu haben, wo ich jetzt nicht denke, boah, da musst du jetzt hin, sondern ich mache das wirklich gern. Und deswegen mache ich auch so viel verschiedene Sachen, wo wir wahrscheinlich auch noch zu kommen. Och su jet wie hügg Ovend hee, das ist ja, ne, haben wir ja noch nie gemacht. Es gibt so viele erste Male und ich bin ja schon 40 und habe immer noch so viele erste Male. Das ist einfach wunderbar. Das ist wunderbar. Mein Gott, er ist schon 40. Ja. Ich weiß, man sieht es nicht. Ja, dat es jo em Grunde es dat jo wie su en Tradition, die et en England, Irland en verschiedene Kneipe gitt, die sogenannte Singing Pubs, ne? Un do gonn die Lück evvens och hin, öm metzesinge, öm dat ze erlevve. Un mer süht jo och, hee, met Kätzmanns, die han all Spass, Musik, ävver och metzemaache, metzesinge. Mer kumme, am Engk des Ovends han mer secherlich noch dat ein oder andere, wat mer zesamme singe künne, ävver dat es jo dit Erlevve des Metsingens, der Musik, ne? Un dat es, do häs de ech führend wat op der Weg gebraht. Ja, und es, naja gut, so weit ist es ja auch nicht weg, ne? Ich spiele ja ganz viel so die alten Fööss- oder Höhner-Klassiker. Wenn du das genau nimmst, sind das ja viele Lieder, die genau daherkommen, ne? Aus Irland, aus Schottland, aus genau diesen Kneipen. Songs, die wir alle kennen, aber der FM war ja auch, glaub ich, schon hee, der kann euch das viel, viel besser erzählen. Von dem habe ich ja auch ganz viel in diese Richtung gelernt. Auch ein Mann, den ich sehr schätze und verehre. Ne, do froge die Lück immer, wat mer evvens och gesunge han, vum kölsche Geföhl, jo, wat es dat dann? Hät doch jeder en rut-wieße Klobrill, oder? Es geht um ganz andere Dinge da. Und das ist halt das, was diese Songs können, ne? Kölsch kann so viel mehr, ne, als nur Alaaf und Fastelovend, ohne das abzuwerten. Aber wenn du dir die alten Bläck-Fööss-Sachen anhörst, dann sind die eigentlich auch gar nicht für den Karneval geschrieben. Die sind halt benutzt worden im Karneval. Ja, genau, das sind Lieder, die da benutzt werden. Aber es gibt natürlich auch richtige Karnevalslieder. Ne? Aber das ist auch gut so. Flönz, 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 ich mag kein Flönz. Flönz, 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 nirgends ömesöns. Et hät alles nix genötz, och der Geißbock op der Mötz. Denn ich krie et nit hin, ne echte kölsche Jung ze sin. Et wor alles ömesöns, denn Besök, wat dann? Richtig. Doch wann ehr wollt, wann ehr wollt, wann ehr wollt, dodrüvver laache. Denn för Blodwoosch, do künnt ich mich vermaache. Doch wann ehr wollt, wann ehr wollt, wann ehr wollt, dodrüvver laache. Denn för Blodwoosch, jo, do künnt ich mich vermaache. Klappe! Hey! Björn Heuser! Ja, Björn! Super! Sehr schön! Loss et erus, wat immer et es, weil do ding Soje wohl kaum vermiss. Un es ding Rof jetz ruiniert, levve sich an. Geht doch! Loss et erus, wat immer et es, weil do ding Soje wohl kaum vermiss. Un es ding Rof jetz ruiniert, levve sich an. Jank doch bitte, bitte an et Telefon dran, oder do dun mer mir gefalle un rof mich ens aan. Ich weede hee ganz secherlich do grad doll. Als widder es, als widder es Ding am Hellwerksball. Eesch mol der Kätzmanns-Chor. Un egal wat kumme weed, wat die Zokunf uns och brängk, mir stonn zosamme, wann Kölle singk. Jo, mir stonn zosamme, wann Kölle singk. Jo, mir all stonn zosamme, wann Kölle hügg beim Besök bei Klabes em schöne Kätzmanns em Bickendorf vun Hätze zosamme singk. Un ich danke üch fürs Mitsinge. Ehr sid großartig. Schön. Un dann gitt et doch noch su e Leed, dat kennt ehr villeich, dat han ich ens för de Klüngelköpp geschrevve. Ich ben ens gespannt, wä vun üch dat metsinge kann. Dat geiht su, pass op. Mir sin gedäuf, mir han met Sorge nix am Hot, ne? Mir sin gedäuf, womet? Dröm geiht et uns su. Loss mol singe. Ja, la, la. Ja, la, la, la. Kann ich üch singe höre, jo? Ja.